Iu dicu ca murìu. Aspetta. Ma chi fetu ci fannu i peri, schifìu! Havi un misi, non si fa. Aspetta, aspetta, sta rispirannu, sta rispirannu. Maria, chi capiddu ca havi, a spaghettu nummaru 5 Barilla. Sangu miu ruci, ti facissi un fistinu, ti facissi. Ora ti canta la canzoncina, beddu miu. Ma chi è? Sangu miu, rispoi passi tuttu vivu, veni ccà. Vistu ca nun è arritiru e sunnu i rui, ancora nun l'hai vistu. Mariella! Chi è? A st'ura t'arricampi, è rui? Ordini cu tutti sti vispina chi firrianu! Ballari, Minnè! A ballari ni Next cu stu malu tempu, a ballari idda si nni va. Era cu Franco, chi è? Cu è stu tasciu? Ca ci sunnu, voi diri, i pisciteddi a mari, va a circari i pisci di fuora. Chi? È un in Paliemmu. Ah, in Paliemmu! E iu sugnu Nettunu! No, a me mi piaci, un vogghiu sapiri. Poi ca ti piaci? Ca ti piaci chistu 'i Paliemmu? Intantu di quali zona è? Ah, iu vogghiu sapiri a zona! Picchì è importanti sapiri a zona! Io l'amo! E invece di nascere! Lo ami? Chi dicisti? Sei fatto una cammariera, Mariella! Io non ti posso crescere più! No, non mi interessa niente! Non ti interessa niente? Allora prendo veramente seri provvedimenti! Ora ti rumpu tutti cosi! Alabarda spaziale! Che vuole? No, papà! Chi hai ddocu? Mamma! Chi su... Mamma, rompo tutte cose! Non voglio lasciare fare! Che collana? Questo? Questo? Mamma, ti sono proprio indietro! Eccolo qua! Il tuo innamorato! Mariella! Vattene a casa! Chianci! Chianci! E poi t'accatta aranci! Ah! Papà è stato troppo severo! Ma chi è? Mariella, ti sciarriasti cu to patri, ma comu va a fari ogni annu, ti sciarri ogni 30 secunni? Mariella, Mariella, sei sempre tu. Mariella, c'è chi l'ha lieggiu chi i masculi, devi... Ma chi vuliti? Te venni? Nun vi conusciu. Ma che cos'è? Ma devi capire, to patri è Nettunu, ca è un... Mariella, mica sì a to casa, ca fai chi tu dici. Allora, chi ti vuoi? Cu to patri, to patri è ddocu, è un patruni, ca va a stari attentu, nuatri ci amu a purtari un rispettu. Chista è a cura. E poi se voi ci l'aviti di supirari. Eh, certo, a cara figlia, non ti preoccupare. Oh, ma se te la renta la faccio, non avete a dire. No, farà accussì, ora ti stemu nuatri un matrimoniu, va beni? Ci vamu a parrari nuatri cu to patri. Ma chi mi stai dicennu veru? Mi ci faciti essiri vuatri cu Francu e me patri s'accorda, ah? Allora, dato che si sono immischiate le cugine che sono, diciamo, di famiglia importante. Eh, certo, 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 se si sono immischiate le cugine è una cosa importantissima e qui dobbiamo prendere provvedimenti. Io direi di farli maritare ora, subito. Eh, subito proprio no, va bene. Uso vuole. Va bene. Allora, siccome lei è sirena, la finanza la va a fare... Quale finanza? Ah no? Chi era, la polizia? Non me ne è dato mai. Comunque, sirena pi sirena, levamu sta sirena. Zacata! Ma chi mi sta succidennu? Ui, ui. Sangu miu, ccà sugnu, pigghiami! Mariella! Mamma mia, che sei bella!